Laat ngasang nara, laat weta. Nitu kut bantang weta nara. Le, cama-cama sale. Wale le weta: Ole nara, co'o muing sale. Lingko gaku ci Alo. Weta, marang sande kanang kaku nggitu titi. Tama ruis tau. Itu mangan terus lingko Alo. Yang tae bantang apa, bantang apa. Cai neng ci. Widang de ngasang tae lingko, tae keke pun di lele. Nggitu one Roge. Mangan ne gendang pun, tegi le weta: Ole nara, ma pas lingko ca kat aku. Wale le nara. Weta, o benar temurah. De ngasang hae lasang de wina ronas. Landing kali weta, manga tang pati malok ca. Nggitu-nggitu apa, nggitu-nggitu lingko. Tiba de weta. Nggitu tiba le weta. Toe kole landing kanang ta agu tegi le weta widang ngasang tae gendang. Ayo buku temu weta na, agu mete. Tinggal ata landing kami hukum kita me homa ga bang. Sampe kole anak doang hia, sampe ami ngasang empon. Nggitu kole ise Cupun ata ngasang sokan. Siap. Beli me hitun, ma ami ngasang anak, cengka raca. One tokong kaka, riang kode. One tokong kaka riang kode dami, gangga ngasang tae kode hitu nga motang. Temo kole kami ngger ce'e ga. Bobok tae nia ata pande sake agu mbate dise empo tamai. One mai bobok hitu ga, mangan nggo'o kali tenang ga: Ole, ho'o bobok ni niang, tae apa, pande dise empo. Masa gua ole ta, bongkar hitu lo. One bongkar hitu, mai ne rawang kole gami one pisa, kamping dia ngasang ema, ata tukeng niang wong golo, kaeng di gendang apa? Gendang Supe. Sehingga manga kole ranga, saksi. Rawang ne kole hitu ne pisa, landing one wie ho'o ga, pande kole lami ngasang anak, ulang kita e. Mongkis kole ngasang apa, ngasang tae rangga gendang, lo, nggitu ise Lakar, dami Cupun, nggitu dise Cupun. Rawang dami ngasang anak, iwa keta manuk lalong cepang kut adak di we'e ngasang tae apa, bohang ata ta mbate dise ame, serong ise empo ta mai. Rantang manga babang agu bentang tae naga tana, nagas mbaru. Poli ne tuak lele, kamping siap ngong lami golo, naga la naga lami, ala lami nakas. Ce'e niang manuk di lalong cepang kut adak we'e di ngasang tae apa, bohang, rantang manga doras pisio sed, poli mai ga. Dua nggo'o dewa. Kebarang sake, mbate dise ame, serong ise empo, itu tae gendang. Nggitu Singgo, nggitu kole ise Lakar. Dami ngasang sio ema Cupun, ise situ sio ema Cupun. Rawang dami ngasang anak, cala lasa agu lengun kole dua nggo'o dae dami, kut tiba agu lala lami kut sio curu buru kaeng one kampong, mangan kole babang agu bentang tae naga tana, nagas mbaru one tempat ho'o. Nia tite ngasang ema te tukeng niang wong golo, kaeng gendang Supe, kut saksi, kut cama-cama lewang lite tuen pe'ang, cama-cama moyang lite. Toe manga kanang tara mai tite tua. Io. Manga terang ta ata wong golo, tukeng niang gendang Supe. Hitu danong, bantang cama, reje lele, ngasang tae widang gendang, widang kut lele. Hitu ngasang tae kikit ne lele. Pandang. Landing tokong kaka riang kode kole tite ga, ganggar kole kole so'o, ganggar kole mata. Koles ngger musi, bobok ga, bantang cama nggitu. Ne pisa, ngasang tae jadi bongkar mbaru ta. Hitu one pisa. Ho'o kole ga, kut mungkis di ngasang tae ya, ngerong, rangga, gendang, Lakar, Cupu agu Cupu. Rantang manga kole baru khas khusus. Wah, aneh man. Kut teing di ari ise ema tua ata tu widang agu pedeng da rangga situ da. Tegi kole ite, rantang manga curu buru. Kole. Ho'o kole kami ngasang ende ema gendang Supe awo mai, kut lewang lami ngger pe'ang, po'e ngger on. Kut saksi kole lami, one mai we'en bohang dite ho'o. Toe kole reweng kanang, amles agu ganggan kin de wagu. Raja dari mai ga, kut siro siro kamen. Ho'o kami te saksi.